Dziyń Dziecka inakszij. Już klara blynduje, już mamulka we kuchyni rojmuje, zubruje łyżkami, garcami, szklōnkami, talerzami. Już zaś byda musioł sztreknōńć sie z tego prykola, chocia dzisiej daliby mi dziebko pokōj. Nic, ino blank rano wstŏwać, śniŏdać, co jeszcze godōm śniŏdać, jakeś chipsy abo inkszy szajs. Dałaby mamulka jakosik świyżo żymła ze masłym abo miodym, a niy te pierōńskie jodło z bojtla, choby naszymu Reksowi abo kotowi, kery sam kole naszego familoka ciyngiym tyro i tyż już na to gawcy niy poradzi i ino sztyjc filuje, jeźli jakigosik ptoka faśnie, capnie, chebaj że trefi na sroka, to ta go zarozki ôd gniazda ôdrzynie. Starka to jeszcze warzili kakao szale na mlyku, a niy jakesik tam zofty ze papsklikōw, kere krōm wody a cukru to ino farba majōm, a niy apluzyny, cześnie lebo podzimki. Już zaś trza deptać do ôchrōnki. Już idzie po mie, już musza wstŏwać i drapko do haźlika. Chyciōła mie i wymamlała, choby loda na patyku. Że tyż te mamulki niy poradzōm pokŏzać inakszij, że nōm przajōm. A Francek ze mojigo placu mŏ już 7 lŏt, to sie już bydzie ciyngiym chichroł i że moja mamulka to kaj i kej poradzi, ino mamlo, kusikuje, choby swojigo chopa niy miała. A jŏ już mōm cołke 6 lŏt i niy mōm rŏd tego lizanio, mamlanio, mlaskanio po rzici, po brzuchu i bele kaj, chobych bōł jakosik pupa do imyntu ôbślimtano. Wstŏwej, wstŏwej, przeca dzisiej je twoje świynto, dzisiej je Dziyń Dziecka. Już ôd siyni wyrcy mamulka. A dyć wiym, co dzisiej je Dziyń Dziecka i co z tego, kej tak by tak musza do ôchrōnki deptać, bo tatulek, chocia niy robi, czasu niy mŏ, coby ze mnōm dziebko poszpilować, fusbal pograć, lebo chocia kajsik do Łagiewnik na kole pojechać, loda mi lajsnōńć. A gryfny śnik miołech dzisiej rano. Rano mamulka i tatulek już sie na mie niy poradziyli doczkać, kej sztrekna ze łōżka. Na stole we kuchyni wōniała srogo szolka kakao na mlyku, kole nij szykowno świyżo brejtka ze starcynymi powidłōma, niyskorzij po śniŏdaniu gryfnie ôblecōny ida do kupy ze mamulkōm i tatulkym kajsik furt. Mōm festelnie rŏd, kej do ôstatka niy poradza spokopić, kaj mie wiedōm, a tyż już blank niy bŏcza, kej żech tak na isto ś nimi kajsik szoł. Idymy, żŏdyn mi niy gŏdŏ ciyngiym: cicho być, niy zawodzej, niy szteruj. Moga robić, co mi sie żywnie podobŏ. Chyciōłech sie gryfnie tatulka fest za rynka, jezderkusie, jako łōnci mŏ srogo ta graca. Możno tyż byda taki srogi, kożdy najduch bydzie sie mie boł, niy bydzie mie ciyngiym napasztowoł. Idymy, idymy, a sam budka z lodami. Sztyry ôjle mi fundli i blank niy dŏwali pozōr, eźli sie ufifrōm, eźli mi cosik niy skapnie. Dobre byli, a nojbardzij te szekuladowe. Niyskorzij podeptali my do naszego chorzowskigo parku kultury. Tam ci sie dziepiyro dzioło, taki jedyn srogi, brodziaty chop zbajslowoł, niy, to ino niy dlŏ dziecek, take misalia, erbnōłech na isto srogigo bera, srogigo misia, tako przitulanka, wiynkszo hned ôdy mie. Sōm niy poradza pedzieć, kej to wszysko, kej sie tyn cołki dziyń ślecioł. Jeszczech nigdy takigo gryfnego fajeru niy mioł. A po połedniu tatulek zbajslowali mi na cołkij izbie tako gryfno, elektryczno klajnbanka, kolejka, kere jeszcze erbnōł ôd swoich ôjcōw. Zatym wyciōng ze starego byfeja kastla z blajzoldatami, kere jeszcze po starziku mu ôstali. Piyrszy rŏz niy gawcył sie, jak to mŏ we zwyku, we telewizyjo i samech sie spamiyntoł, do ôstatkach sie ôbudziōł. Hej, mamulki, faterki, gŏdŏcie, co ino ô nŏs, ô wasze dziecka sie tropicie, a niykej to z wami na isto niy idzie strzimać, niy idzie zdzierżyć. Wy ino tyrocie po tym pōnbōczkowym świecie i blank wŏs niy ôbłazi, eźli my już niy chcymy trocha powyrobiać, trocha nasgubić, mieć zdziebko uciechy ze życiŏ i to niy ino skuli kupy gracek, bele jakich cudokōw. Eźli wy jeszcze terŏzki tak richtig poradzicie sie spōmnieć, kej mieliście te 5, 6 lŏt? Przeca niy idzie durch gawcyć sie we telewizyjo i furt wyrceć na dziecka, coby cicho byli i niy szterowali, coby niy zawodzali przi sznapsie ze kamratami, lebo przi kafyju ze sōmsiadkami. A kuknijcie i na nŏs, na dziecka, kerym niy styknōm ino gracki, a kej tatulki, mamulki ciyngiym majōm cosik ważniejszego, abo im sie tak ino zdŏ. Trefiajōm sie możno i take cufale, jak u mie pŏra lŏt tymu nazŏd. Tatulku, tatulku, co tak gryfnie grŏ tam kole Józefki, sam we ôchrōnce? Zdało ci sie. Co tyż to mogã tam grać? Jakeś głupoty wygrywajōm. Możno ta gryfno Grażyna cosik tutaj wypokopiyła. Niy, niy, tatulku, to niy we naszyj ôchrōnce, tam na placu, tam we zegrōdku zbajtlowali coś na Dziyń Dziecka. A ustōń pierdoły gŏdać. Tam, kaj grajōm, tam musi być uciecha, niy jakosik ôstuda. Tatulku, grajōm, dziecka sie radujōm. Słysza naszŏ pani, kero zawdy z nami we ôchrōnce śpiywŏ i szpiluje bele co. A psińco prŏwda. Tatulku, niy lejzymy do szynku. Tatulku, pōńdymy do ôchrōnki. Tam sōm gracki, maszkety, dziecka, wszyjske dziecka. Ale niy ma piwa, synek. Jŏ sie tam niy byda kwanckoł. A możno, tatulku, rŏz tak bez piwa, pŏra minutek, ja? Dziyń Dziecka, Dziyń Dziecka. A ô ôjcu, kerego poli, keremu sie chce słepać, to fto pomedykuje? Przeca gracki we ôchrōnce sōm zawdy ôd rańca, a ô ôjcu, kery musi ô wszyjskim myśleć, wszyjskim miarkować, to fto pomyśli? Tatulku, a samo ciesz nōm prychla, jŏ niy chca tego ôbsmarkanego kejksa. Mie to mamulka piere zawdy po gracach i że jŏch je niy ôszpluchtoł, a tatulek niy dość nōm prychli, ino do gracy smarko, a jeszcze mōm niyskorzij ćkać kejks stary jak świat i pij te karty. Dziecka, Dziyń Dziecka, fto tak na zicher pomedykuje ô tych dzieckach, kerych ôjce majōm barzij radzi piwo, sznaps, niźli jakesik gracki lebo maszkety? Wszyjske cajtungi szkryflajōm, jak zawdy, ô Dniu Dziecka. Ino kaj sōm te dioseckie gizdy, kere dzieckōm zebrali fundusz alimyntacyjny, a ku tymu fanzolōm ô wartościach? I ku tymu we tyj Unii Europejskij uczōm inkszych, jak dziecka robić. Eugen z Pniok.